Яэль Медини. Сембе масторонь кялень Small Languages Rock проект вельде ётафтозе Елена Шилова. «Оду аф кармай ризнама». «Оду аф кармай ризнама» книгась кельгозь сёрматф Реня Перельман ялгазень лемс. — Дори, — пшкядсь тейне бабазе. — Срхкань котлетонь тиема, а алне аф сатыхть. Аря мархтон Мирьям ялгазень пяли, анатама кядьстонза. Мзярда сашендан бабазень шири, минь сидеста варжсесаськ сонь шабранц. Мирьям щакась эряй ськамонза, и, кода корхтай бабазе, эрь саманьке фалу пяк кенярьфнесы сонь. Ётаме ульцять туркс и пачкодеме бабазень Мирьям ялганц пяли. Куду звонямань пайгонясь пяк ни вярель, сяс бабазе, кода сон най тиендсь, сявомань кядезонза, и мон люпштайне пунянять. Кодак моразевсь пайгонясь, кулеме пинень увама. Мон эводень, ашкодыне бабазень кргада. Мирьям щакась панжезе кенкшть, и минь инголенк кевондась равжа пине. Кайгиста увай, а сонць комотни бабазень пильгонзон перьфке. — Лоткак увамда, Билли, — мярьгсь теенза Мирьям щакась. Но пинесь ашезь кулхцонда. Сетьмось аньцек эста, мзярда азороц сявозе кядезонза. — Няйсак, Дори, пинеське лацот кядняс пря анай, — пшкядсь сон тейне. А бабазе кизефтезе ялганц: — И кунара тяфта пялот эряй? — Кафта шит, кода сявине, — отвечась Мирьям щакась. — Тяни аф ськамонан, Билли пиненязе аф максы тейне ризнамс. Мирьям щакась лихтсь алхт и венептезень бабазти. А Биллись тага ушедсь увама. Азороц корхтай: — Дори, Биллись тяфта мяленц азозе. Пчкясь ялгакс тейть араль. Вадерясак цютькя? Вадерямс пиненц мялезе ашель. Мон пелень эздонза. Хуш и пелень, а моньцень мялезон сон сяка тусь. Се пингста сявомок мон фалу анань пря Мирьям щакать пяли конакокс. И бабазе сявондемань, мзярда сон срхкась ялганц варжама. Эрь самстон пинеда пелемазе кирсь и кирсь, а курок и ёфси ётась. Мзярс бабазе и Мирьям щакась симондсть кофеда и корхнесть, минь Биллить мархта ярхцаме печеньяда и колендеме. Тяфта минь араме ялгакс. Бабазе пялонза оду самстон азозе, кле Мирьям щакась лия странав тусь. Кудса аф кармай нльне кафта кофт. А Биллить ускозе пинень кирдема куду, коса самозонза и ваныхть мельганза. — Тяни сон лажнай тоса, — мярьгонь мон. — Ськамонза, аф содаф вастса. — Пади лажнай, — кирдезе мялезень бабазе. И поладозе: — Мон монць мезевок аф содан пинетнень колга. Но кулендине, кле синь сембеть марясазь и шарьхкодьсазь, кода и ломаттне. — А Биллись лятфтасы Мирьям щакать, мзярда сон мрдай меки? — кизефтине мон. — Арьсян, лятфтасы, — азозе бабазе. — Мон кулендине, пинетнень цебярь мялямсна. — А монь, кармай мяляфтомон монь? — Кати кармай, кати аф. Пяк ни кржас сон тонь соданзе, — отвечась бабазе. Лажатфозе Биллити кассь шиста шис. Мон эняльдень бабазти ардомс и варжамс пиненять. Но сон мярьгсь: — Мон аф содаса, кодама пинень кирдема куду кадозе сонь Мирьям щакась. — Бабай, — ащень монценнеть лангса, — кда улель мяльце содамс, то содалить. — Мезе аньцек аф тият, штоба тейть сафтомс, — куфкстсь бабазе и сонць кярьмодсь тевс. Сявозе кядезонза сембонь содай «Тюжя страницат» книгать и кармась звонцема пинень кирдема куттненди. И вешезе Биллить. Бабазе телефонса сяльде тейне азозе: — Мзярда тядятне-алятне тага пачфттядязь пялон, минь мархтот артама Биллить варжама. Эняльдень тядязти-алязти, куроконя ускольмазь бабазень пяли. Мярьгонь, пяк эряви. И вов кафта шида меле тосолень ни. Озаме бабазень машиназонза, и сон венептсь тейне пластмассаста тиф арзяня. Эзонза путфоль Биллити таньцтиня. Бабазе пидесь лям, а пакарнять пинети сявозе. Туме кис. — Дори, няйсак пандоня лангса кудть? — няфтсь кядьса бабазе. — Тя пинень кирдема кудсь, кона тейнек и эряви. Пачкодеме, бабазе путозе машинанц лиятнень ёткс. Кядем бетек маладоме кудть ваксс. Бабазе чакась кенкшти, ломанць панжезе и лямбоста шумбракстсь мархтонк. — Шумбрат, монь лемозе Рахель Матан, а тя монь Дори унокозе. — Пара содамс фкя-фкянь, — мярьгсь алясь. — А монь лемозе Амнон Лев, мон пинень кудть кирдиец. Мейса тейнть лездомс? — Мирьям Левин — тя монь шабразе, — ушедсь азондома бабазе. — Можна варжамс сонь пиненц? — Биллись кальдявста марясы прянц, — азозе Амнон. — Мезе мархтонза лиссь? — кизефтезе бабазе. — Инголе сембось ульсь лац, колендсь ушеса лия пинетнень мархта, но мекольце недялять полафтсь, ушедсь пичедема и ризнама, и пцтай аф ярхцай. — Сон сярядькстсь? — кизефтезе бабазе. — Аф, ветеринарсь ванозе, мезеньге кальдяв ашезь няе. Сонь сярятьфоц лия. Лажадсь. Но азороц нинге 5 недялят аф мрдай, — аделазе азондоманц алясь. — А пинесь тонь содатанза? — Аф ламода содасамань, — мярьгсь бабазе. — А вов Дори афкуксонь ялгакс теенза арась. — Аряда пялонза инжикс, — тердемазь Амнон. Минь туме мельганза, пинень кудть фтала ульсь оцю пирьф. Тоса весяласта ласькондсть и колендсть пинет. Панжевсь ортась. Амнон няфтсь ичкоздень уженять шири. — Нява, тоса. Биллись ащесь озада модать лангса. Ськамонза, нолдаф прят. Пиленза токасть нарти. — Билли, Билли, Билли! — сетьмоняста тердине сонь. Биллись кеподезень пилензон, шарфнезе теезе прянц и стясь пильгонзон лангс. Яфезе, яфезе кафта пяли пулонц, а тоса кода комоти лангозон. Мон ашкодыне сонь. — Ватта, Билли, мезе тейть кандонь, — мярьгонь мон и панжине пластмассань арзянять. Пинесь кенярдсь, эстакиге фатязе пакарнять и кармась порямонза. — Дори, — пшкядсь тейне Амнон, — аш мяльце сашендомс тяза най? Мон варжакстонь бабазень лангс. — Аф лиси тевсь, — азозе теенза бабазе. — Дори эряй тядянзон-алянзон мархта ичкозе тя вастть эзда. Прясон кфчядсь мяль, и мон сонь азыне: — Кда стане, то мон сявса Биллить мархтон, эсь кудозонк. Бабазе шукадезе прянц. — Тя шава тев. Тядятнень-алятнень мон лац содасайне. Синь аф кармайхть кирдема пине ошть кучкаса, колмоце этажса. — Бабай, эста сявк Биллить тон, — эняльдень бабазти. — Тон эрят велеса, кудцень вакса васта лама, пирьфце оцю. Кармат якама мельганза, кода якат иттне мельге и монь, мзярда сашенттама пялот конакокс. — Мон содаса, кода якамс аньцек ломаттнень перьфке, — ащесь сонсеннеть лангса бабазе. — Но тон вдь корхтат, пинетнень и ломаттнень лама фкакссна. И синь семботь марясазь, кода и минь. — Да, лама фкакссна, но пинетне и ломаттне сяка аф фкя лацот, — отвечась бабазе. — Простямак, Дори, но мон видекс мезевок аф шарьхкодян пиняса. Тонць вдь содасак. Сельмоне пяшкодсть сельмоведьта. Бабазе ашкодомань и ляпоняста мярьгсь: — Кельгома унокняй. Бабацень пряс сась цебярь мяль. Ваймама шиста, мзярда тядятне-алятне усктядязь пялон, минь кадсаськ синь куду газетаснон лувондома. — А минць? — кизефтине мон. — А минць сяфтяма котлетат, лямонь пакарня и мольхтяма Биллить варжама. — А ламбамня мархтонк путтама? Фкя перяканя, — поладыне мон. — Тяфта и ули, — мярьгсь бабазе, — аф фкя, а кафта. — Максат вал? — Максан. — Пади, тень сембонь азонделить эстеенза Биллити, — кошардомань Амнон. Стане тиень, тошкайне пинеть пилес, мезе арьсеме бабазень мархта. Сон кулхцондомань, а сяльде нолазе кядезень. И минь кемоста ашкодоме. Лисеме пирьфста, Амнон сёлгозе мельганк ортать. — Ванодова, — мярьгсь сон тейнек. Шарфтоме. Биллись шоворсь лия пинетнень ёткс. Ласькондсь мархтост, весяласта увась и комотнесь. Минь колмоцке пяк кенярдеме инксонза. Амнон пшкядсь тейне: — Арьсян, Биллись шарьхкодезе, мезе тошкать пилезонза, Дори. И поладозе: — Тя тон панить эздонза пичефксть. Ризнама Биллись тяни оду аф кармай. Лувозе Оксана Белкинась.